Oke. Masih pakai tangan nih. Pergantian pemain dari Abdi United, keluar nomor punggung 20, masuk nomor punggung 1, Muhammad Ridwan Ong. Ini tiap tahun dia juara. Cak, Cak. Minta tolong ke mana, nak? Bola satu di sana, taruh di gawang sebelah. Bola kan di samping gawang. Oh, iya. Bola yang sana, bola di sebelah.